Nda adu pesanan bunga dou ke ira. Maki sambia ai ke re. Pesan bunga au si ma order lalo. Bunga gantung, bunga au ncau kombi. Pesan de. Ana doho si da wara di inya. Ana di ngaha ncau. De betul, iyo, wara poda. Kan ta tonggu sela bunga re, au mpanga piro bunga re. Ake wunga musim mpanga bunga wali si. Malum lomba rasa, lomba desa ke bunga koi si. Ta mpanga au lambe to'i ke. Setengah mate. Fou poda pesanan tu ke re. Ratu nahu tu bunga ke re. Bojar sambal lambe to'i. Dan ai nyanyi. Malam minggu ke ini. Mau ke ni? Piti mena sampai ini. Di dalam kayu sampai ini. Iya, be piti raka, be? Rumah. Tempat bunga, tapi coba di, tahu lah anu dah ini. Bunga. Tanta Mami Agas. Iya. Sabunnya mah, bunga. 20 tahun. Pada bunga, gagal itu lah. Ta mpanga. Wara, ma cola ni. Ta mpanga bunga? Wara mau tani malam minggu. Mami wa'ura di ngena tari nunggu de. Atau sama lalo? Sama aja. Oh, ini sama. Nah, ini mendingan. Oh, iya, iya. Mau di Medina nih. Ini. Coba ma cola bunga, tutup. Wara. Ini dia. Sama wara malam minggu ni paling dia. Iya, sebenarnya cuy bunga kan paling 5000 doang. Pasti ribu per ni, cola kan. Mau tetap ya ke orang lalo. Betul lah, orang. 20, ko 20. Mati kan, mati kan, ini kan? Berarti dili. Betul. Belum dulu, di mana, di mana? Oh, nah. Tahu. De maki e. Kena nara ka semporo. Kilo nana ke uma. Bara kambe ko di kakak e di nyage. Ke uma semporo. Emang ngomong, kalau di masuk. Ore tu bunga dia. Hah? Udah lu. Ayo, udah lu. Bunga anu re, bunga tujuh rupa re. Oh, bunga pajangan tu. Laki ini. Siapa tuh? Anak kilo ini. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu dalam ni. Bunga au e? Tunggu. Bunga au e? Air terjun. Waktu aku ngarep bunga. Tiru, tiru. Ayo, makin. Kamu itu enak nih. Kai sia re. Apa lapar? Ndai kombi aking ara bunga kembang jangga. Kamu tio mode bunga. Tujuh rupa. Mana? Bunga penawar tajam. Nah, tolong. Nah, ayo. Aku kali. Oh iya, men. Pelan, pelan, pelan. Harus itu. Bunga au nggomi dahu ni. Itu boleh, itu boleh. Kali tiru aja itu, tiru aja itu. Naruh lalo. Kami kali. De, aduh. Mai ta kandai nari. Oh, ketika buah sih, bermasalah. Oh, iya, iya, iya. Masa mau kita minta ini. Iya, iya. Ala, ala. Ala, de, sebut tes kai ni. Betul, dua kan? Air terjun bunga ake ro? Nah, bunga au ake? Ya, wali 500 lah kan, itu. Nah, 1000, cuy, bunga itu nih. Wah, ake kembang lima sepatu de. De, nggali ja la. Kali mau beli. Tantu ja dong, beli kopi de. De, au? De, ma caru. Lupa juga. Ala, aking sobu na ore. Ake sobu na re. Mai di kandai ja re. De, dahu. De dahu e. Nami ngopi di bunga pun. Nah. Bunga kali si. Kalau sekarang yang kita kira gitu. Jauh bangun lagi. Ayo coba kakek tu. Randa, randa, randa. Randa bunga mena. Ede randa. Randa. Di randa bunga. Ede randa, di. Lah, iya, bunga ini. Nah. Di aktif-aktif pakai lagi. Harus waktu lawan ini. Baru di 1000. Mano kahaba, iya. Apa lao nggaro? Mpanga bunga. Ngango gitu ya. Kalau dulu lao nggaro. E, moda bunga, au, moda bunga. Kajari pela moda bunga. Jadi ona ma kinahu doho e, mbeto e. Ana ra nggana, ti wara si pahu, ti wara pahu nara. Samata murah belanja aja. Kalau boleh kan mana boleh tamat. Wajar biha ko inonor kahaba. Dah. Maaf, kahaba. Cari ya. Wara tu mbeto, iya lah ya. Mpanga bunga ku e. Wara rawina betul, iya. Kalau kau perasaan, kau perasaan tu barang ni. Masa? Iya. Tuh, rambut dia. Tuh barang, eh. Ini rama deka kita lagi. Marah lama kena kebun tempat lagi, kan. Barang. Nggak, tiba cunggo, tiba. Iya, hari cur bunga, mari cura di nanda. Doho ncau mpanga bunga, sila ke raina ku. Sadoho ncau mpanga bunga nahu ke, sila ke rai. Raka wati ma lako mpoi. Sadoho ncau mpanga bunga nahu, sila ke rai re. Dia ndro au doho e. De. Irae de maki lua. Sekedar aku mandai tau nggaro. Be mandai kamana? Be mandai, kau jualan pelon, aku pelon. Tama pahu lako e. Raka tene ba nahu ndro ake. Ndro au, ya ma lako e, ka umang raka gemang. Ntudu ma pere. Ini rai, woi. Kira terakhir bini. Ain to'i dam daina ka, irae. Hancur kira dam ta nggaro ka. Kamade raka kira kali ka. Ncau dia ndro ake. Nah. Ai kasuku da bi ana nggali cai ake doho. Pande be. Ora bangku ora ho. Be bunga gantung ma, be di antere. Be bunga gantung tewe mau ke edaku. E, dia ndro au doho. Ti wara tak ini. E, kasuku kira mati. E, politik ake gagal. Dulu deh, gagal. Kepo to mampanga ndro ake. Kepewa omna mbeto e, lako mpoi ede. Nah. Lako doho e. Ma au ncau ben bunga nahu, hoi. Be ina. Mai, be ake sini. Londo, londo. Londo roci. Mada penipu. Londo roci. Londo. Londo. Londo roci, londo. Londo roci, londo. Jangan, jangan, siapa kamu kenal? Londo roci. Aku sekali deh. Londo. Iyo, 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 mada motor. Londo, londo, londo. Iyo, mada babu. Londo roci. Londo. Di mada babu ku ncara. Londo roci. Londo. Nah, itu anak cowok ngomong, ya. Ala, kangampu, kangampu. Mata dia ngomong, ya. Duh, pena kangampu, Pak, kangampu. Pena be. Pena dia, Fer. Nah, dia mbali ka bunga nahu e. Ya, di malam minggu, ya, re. Dia kain putih, ha? Kalau ke janda, dong. Nah, itu celana janda nggak ini? Iya. De. Nah, apa ngomong, ya? Karaso sarate pi nggaro mara de. Iyo, cafi roci. Nggak usah, udah, Kak, ini. Nah, karaso kampoi. Daripada pasti mau lapor ke polisi. Oh, iyo, iyo, mada ma karaso. Nah, ini HP. Iyo, mada. Hah? De, cafi. Ayo, ede, cafi. Cafi, cafi. Cafi, cafi, cafi sa'e re. Sudah, iyo. Cafi. Iyo. Nah, kone be HP. Melo inonon dong. Nah, ku taki kali nahu mbali re. Iyo, wati, wati. Nah, be HP. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Pasti mena na polisi lako. Ti dahuku e. Kone polisi ti dahu. Sampula. Sama rai bau. Ani impor. HP ni, kani HP na, ori ngetelpon ana ke re. Kandro. Nah, bebe ndro ke re. Dolo rai numpang ani. De bocor sampai lambe ko nggiro hore. Nah, de rai punya ndro ke re. Nah, de ku ra tanggung jawab ndro ke re. De pa pasti ini kan, ede re. Baik, suruh kau. Aku suruh do. Nah, rarakan ke re. Ala, ala, ala. Ala, ala, ala. Ala, ala. Indo mah. Kasi ade le ko. Rarakan ke re. Bantu sini. Nah, koca pala dou, dou ta nggaro, koca. Sandal lu. Irae, be tu laki sandal ku? Irae, ede pa, irae. Jika dua kali mpanga to ede si. Nah, ta karaso bantu. Ana polisi pala. Coba lu. Polisi ka ndaina. Au, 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 da mai pana ndai. Itu dulu penjara. Mana? Penjara.